Te mea ʻoe te ʻāʻai o Kemanuokehini, pāpaʻihia e Liliokaulani, Marie-Rose Teikiteetini, pēnihia e Vashi Cédric Doom, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni. Teie te tahi haʻapotoraʻa o te ʻāʻai nō Kemanuokehini. E manu toa e te maitaʻi ʻo Kemanuokehini. Manu hāviti mau nō te tai, e rere ātea ʻoia i roto i te raʻi. ʻApeʻehia e tōna hoa here ʻo Meheʻani. Manu kivi, ʻuoʻuo, pura. ʻUa hau atu tōna hāviti i te mau manu atoʻa. E tiʻaraʻa ariʻi tōna. E mātaʻitaʻiraʻa tūtonu ʻoia nā te mau manu atoʻa. I te hōʻē mahana, hopu atu ra ʻo Meheʻani. Nō tōna tapineva, haere ihora ʻo Kemanuokehini e māʻimi iāna. ʻUa moemoeā ʻoia iāna, tei te manu o te tai ra, e ʻo Manupeke, te tahi manu tahuʻa ʻoia. Faʻaʻite atu nei teie iā Kemanuokehini i te rāveʻa nō te fārerei faʻahou iā Meheʻani. Tei roto ʻoia i te ao Havaiki nui. E tītauhia ʻōna ʻia manuia i roto i toru aʻe ʻaroraʻa. ʻO tā Kemanuokehini ia i rave. I te ʻaroraʻa mātāmua, ʻua haru ʻoia i te huero manu o te ʻōtuʻu moʻa ra ʻo Mātuku. ʻUa ʻaro iāna e ʻua manuia mai. I te piti o te ʻaroraʻa, ʻua haru ʻoia i te huero manu a Akihonu. ʻAro atu ra iāna, manuia ihora, terā rā, ʻua moʻe te huero ʻo tāna i haʻapaʻo. I te toru o te ʻaroraʻa, ʻua haʻapaʻo ʻoia i te hōʻē huero, e pata ihora ei fanauʻa manu, Matahonu, ʻo tā Kemanuokehini i faʻariro ei tama nāna. I te hōʻē mahana, ʻua reva atu ʻo Matahonu, tāna tamaiti faʻaʻamu. I te hōʻē ra mai ʻo Meheʻani, faʻaipoipo atu ra iā Kemanuokehini. ʻŌfaʻa ihora te hōʻē manu iti ʻo Mehetai, ʻo tei faʻaipoipo iā Matahonu. ʻUa tupu teie faʻaipoiporaʻa ʻoaʻoa i mua i te tāʻatoʻaraʻa o te mau manu o te tai e o te aru. Te mau ʻīrava i muri nei, e haʻapotoraʻa ʻāpapa o te tereraʻa tumu o teie ʻāʻai. ʻA ʻāpiti teie mau ʻīrava i te mau taʻo tano i muri nei. Māʻimiraʻa, ʻaifaitoraʻa, maʻiriraʻa. I te ʻōmuaraʻa o te ʻāʻamu, e oraraʻa ʻoaʻoa tō Kemanuokehini rāua ʻo Meheʻani. Terā rā, i te hōʻē mahana, ʻua moʻe ʻo Meheʻani. Nō reira, tere atu ra ʻo Kemanuokehini e māʻimi iā Meheʻani. I te ʻōmuaraʻa o te ʻāʻamu, e oraraʻa ʻoaʻoa tō Kemanuokehini rāua ʻo Meheʻani. E huru ʻaifaitoraʻa. Terā rā, i te hōʻē mahana, ʻua moʻe ʻo Meheʻani. E huru maʻiriraʻa. E tāmata ʻo Kemanuokehini i te tātāʻi i taua maʻiriraʻa ra. Nō reira, tere atu ra ʻo Kemanuokehini e māʻimi iā Meheʻani. E huru māʻimiraʻa. E hopeʻaraʻa ʻoaʻoa tō teie ʻāʻai, e mau faʻaipoiporaʻa. Tō Kemanuokehini rāua ʻo Meheʻani, e tō Matahonu rāua ʻo Mehetai. E aha tā teie nā faʻaipoiporaʻa e hōroʻa mai? E aha te faufaʻa o teie nā fafauraʻa? ʻUa fānaʻo mai ʻoutou i te tahi noa haʻapotoraʻa o te ʻāʻai o Kemanuokehini. Tē vai atu ā te mau puta a te CRDP nō te faufaʻa tupuna, mai te ʻāʻai o Tāfaʻi, o Tāhiri Vahine, o Rata, o Tuohea. ʻUa mātaʻitaʻi mai ʻoe te ʻāʻai o Kemanuokehini, pāpaʻihia e Liliokaulani, Marie-Rose Teikiteetini, pēnihia e Vashi Cédric Doom, neneʻihia e te pū CRDP nō Pōrīnetia Farāni.